Boozhoo giinawaa miinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa noongom onzaam inga-ayaan i'iw Ojibwemowin anokiiwin noongom. Indayaan niizho-oshki-ikidowinan noongom. Haaw, inga-maadanokiidaa. Ingo-oshki-ikidowinan i'iw ziinzibaakwadoons. Ziinzibaakwadoons. Weweni idan. Ziinzibaakwadoons. Giinitam, weweni idan. Onizhishin. Idan. Ziinzibaakwadoons. Giinitam. Ahaaw, babaabigindaa. Ziinzibaakwadoons. Giinitam. Onizhishin. Giwii-aabajitoon i'iw nimiijin. Giwiijiiwin. We could put them together. Nimiijin ziinzibaakwadoons. Nimiijin ziinzibaakwadoons. Giinitam. You try it. Onizhishin, mii gwayak. Ahaaw, giwii-maadanokiidaa niizho-ikidowinan, oshki-ikidowinan noongom. I'iw makademashkikiwaaboo. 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 Weweni idan. Makademashkikiwaaboo. We'll say that one more time slowly. Weweni idan. Makade mashkikiwaaboo. Eya'. Giinitam, weweni idan. Haaw, giminotaagoz, you sound great. Haaw, idan. Makademashkikiwaaboo. Giinitam, idan. Onizhishin. Miinawaa giwii-babaabigindaa i'iw. Makademashkikiwaaboo. Giinitam. Onizhishin, giminotaagoz. Haaw, giwii-ikidodaa i'iw, giwiijiiw i'iw niminikwen. Niminikwen. Giwiijiiwin i'iw niminikwen mashkikiwaaboo. Giwii-ikidodaa i'iw niminikwen mashkikiwaaboo. Niminikwen mashkikiwaaboo. Niminikwen mashkikiwaaboo. Giinitam, giwii-ikidodaa i'iw. Ahaaw, mii sa i'iw noongom, miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.